Hallo, hallo, hallo. Dam kim hia. Tua kong gen nop thu pen Pasian nasem cih thu tawh kisai hi. Pasian nasem pen nam nih om hi. Nam nih om inah Pasian inah a nasem te cinah a ciapteh pen a tuam khat hi inah, Pasian inah ciamteh lo a Pasian nasemsem zong tuam khat a om hi. Tua pen koi banga kithei hiam cihleh, Pasian inah keima nuntakna ong hilh inah ong gen hi, Jesu Pasian hi. Nomai deihna banga na sepsep lai teng uh pen keima nasem a ken ong ciamteh lo hing cih pen Jesu Topa Pasian, a om Pasian in ong gen hi keima tungah. Tua hi inah bang tawh kibang hiam cihleh, nang na inn ah inn nasem khat la ding inah, tua na lak inn nasem, numei ahi zong pasal ahi zong, tua na lak inn nasem, nu ahi zong pasal ahi zong, na lak inn nasem pa inah, nangmah i deihna bang inah na inn ah nasem dingah nang la napi inah, na inn ong tun tak ciang nangmah deihna bang inah aman ong sem lo inah, ama deihna bangin ong semsem leh, na inn ah nasem dingah nang koihsuak ding maw, koihsuak lo ding. Nangmah nasem hi ci nang ciamteh ding maw, ciamteh lo. Tua tawh kibang hi cih pen Pasian ong hilh mawk ahi ve. Tua hi inah na lak, na inn nasem ding pa inah amah ut thu a na inn sung teng na ong semsem le pen nang deih lo ding na hi ve. Bang hang hiam cihleh, inn nasem ding a na lak pen nangma deih teng bek a sem ding, nangma sawl teng bek a sem ding, ong mang ding bek a nang na lak hi. Tua tak ciang eima deihna banga Pasian na i sepsep lai teng pen Pasian inah ama nasem a ong ciamteh nai het lo hi cih pen phawkhuai mahmah hi. Tua hi ciang eima deihna banga Pasian na i sepsep a le pen a lauhuai mahmah khat ah, Topa Pasian inah ka min a sia lama a zang khialte ci ahi ve. Gim pia ding hing ci. Paikhiatna lian 20, a neu 6, 7 nen leu cun tua sung ding hi. Tua ciang Pasian i sawl lohpi pen Pasian min suangah i gengen i sepsep khawng pen eima deihna a kisemsem inah, en ei dah eima deihna i sep nop mana Pasian min a kisuang inah, tua pen Pasian min pen a leh lamah kizangzang hi ta. En man i sak hang Pasian man ong sa lo. Tua ciang gim pia ding a cihna lakah kipa na hi gige mawk hi. Tua hi tak ciang inah Thuhilh kikna a lian 18, tua na sungah bang na gen hiam cihleh, Pasian i sawl khat le Pasian sawl lo khat pen i theih dan ding ci na gen hi. Pasian i sawlte pen ong man ding, ong tangtung ding ci. A hiang Pasian sawl lo te pen ong man lo ding, ong tangtung lo ding na ci mawk hi. A Lai Siangtho tawh en ding hi a. Tua hi inah Pasian thu pen ngaihsut huai mahmah hi. Eima ut dan a gen ding hi lo. Pasian i hong sawl dan, hong lamlah dan, hong hilh dan a gen a i kalsuan ding thupi hi. Pasian nasem cih pen Pasian inah Joshua kiangah bang na gen hiam cihleh, Joshua a lian 1 a neu 1na ah en ding hi a. Topa nasem Mosi a sih khit ciangin Topa in Mosi nasem Nun tapa Joshua kiangah, ka nasempa Mosi sita ahi ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak ding gam sungah pai un. Bang hang inah Topa inah Joshua kiangah ka nasem Mosi ci inah lo sese a gen sese hiam cihleh, Mosi inah ama deihna banga Topa min suanga na sem le Topa in ka nasem ci het lo ding hi. A hiang Mosi inah ama deihna banga sem lo inah Topa sawlna le Topa deihna, Topa i thupiakna bang beka sem ahih maninah Topa in ka nasem na ci bek hi. Tua ahih maninah Topa Jesu Pasian thu i gengenna te ah eima deih a eima deihdan, eima deihna tawh gengen kalsuansuan i hi hiam? Vanglian Topa Pasian Jesu in ah hong sawl a kalsuan i hi hiam? Tua pen limtak a i ngaihsut ding thupi hi. Nungzui 12te kisawl bek hi. Tua khit tak ciang Kha Siangtho na ngak un ci hi. Kha Siangtho tun tak ciangin ah tua Kha Siangtho in ah amau pumpi a zat bang bekin ah amau a sem hi. Amau ut bang a sepna khat zong om lo hi nungzui. Kha Siangtho i zatna dan bekin a kalsuan a sem uh hi. Tua ahih manin koi mun ah kimu khe hiam cih leh tua pen Mangmuhna a lian 21 a neu 14na sung en lecin Jerusalem khuathak a nungzuite min pen 12 kikhumin a kigelh hi ci a, a kongkhakte ah. Tua ciang nungzuite nasepna man lo hi leh hih Jerusalem khuathak, vanthak, vantung thak ah nungzui 12te min a kigelhna thu khat zong om lo hi. Man ahih manin Pasian in gelh a ciamteh a omsak khin hi. Bang hang man? Amau ut bang amau sem lo. Pasian i deihna banga amau sem ahih manin ah Pasian in amah kiang omsak cihna hi. Tua ciang ei deihna bang Pasian na sem maw? Pasian sawlna le thupiakna le Pasian deihna bang bekin sem maw cih pen i khen theih ding le i tel ding nakpi tak thupi hi. Tua den a kong gen a Thuhilhkikna a kong cih tua pen Thuhilhkikna lian 18 a neu 20, tua sungah bang gen hiam cih leh, ahi hangin keimah in thu gen dingin thu pia lo napi-in keimah min tawh thu a gen ngam kamsangpa hi ta leh, pasian dangte min tawh thu a gen pa hi ta leh, tua bang mite si ding hi hong ci hi. Na lungsim sung uh ah Topa thu gen ahi lo thu bang cih khen theih ding hi hiam na cih uh leh, kamsang khat in Topa min tawh thu gen in tua thu pen hong tung lo ahi a, a man lo ahi zongin hong hih leh tua thu pen Topa gen loh thu ahi hi. Kamsangpa in amah ut thu a gen hi a, amah na kihtak ding uh kul lo hi na ci hi. Tua ciang eima i ut dan, eima i deihna dan i sep lai teng pen hong man lo ding, tangtung lo ding. Pasian sawlna le thupiakna bang bek a i sep tak ciang hong man ding, tangtung ding hi. Tua hi tak ciangin ah, hih Pasian i sawlna le thupiakna om lopi a i sep a le pen a lauhuai mahmahna thu ah Paikhiatna lian 20 a neu sagihna ah, Topa note Pasian min a sia lamin na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama min a zang khialte gim pia ding hi ci. Tua ciang Topa Pasian Jesu i hong sawl loh thu, hong gensak loh thu khawng, eima utna tawh Jesu min sungah i gen a, i sepsep a le pen Topa in a ka min zang khial ci-in a hong mu. Tua khit tak ciang man lo ding, tangtung lo ding ci hi. Tua khit tak ciang gim pia ding hi ci hi. Si ding hi ci hi, tuate pen lauhuai mahmah hi. Tua ciang Topa Jesu Pasian i thu pen i gen tak ciangin a, Topa Jesu Pasian in a eite hong sawl hiam? Eite bang lampi, bang lai a sem ding a hong sawl, hong koih? Pawlkhat pen tukem, pastor lai, pawlkhat pen evangelist lai, pawlkhat pen thuhilh, pawlkhat pen tintampia, pawlkhat pen kamsang, pawlkhat pen healing cih dan a nam tuamtuam Pasian in koih hi. Tua ciang nang bang lai a hong koih? Tua hong koihna lai ah om inla Pasian thupiakna, sawlna bek tawh sem, tua lo sem kei in, lauhuai mahmah. Ni tawp ni ciang gamtatna bang thu a khen ding ci Jesu. Tua khit ciang a ngaihsut huai mahmah le a phawk huai mahmah khat ah, Jesu Topa Pasian deihna banga i nuntak nop taktak a le bang kisam hiam cih leh, i pawlpi doctrine-te, i pawlpi lawte zui lo ding, koih photphot. Bang hang hiam cih leh, RC te in a ko a man ci, a dangte a man kei ci. AG te in a ko a man ci, a dangte a man kei ci. UBC te in ko a man ci, a dangte a man kei ci. EBC in ko a man, a dangte ci. Laipian ten, Seven Day ten, Tuiphum ten, leitung a pawl tuamtuam ten ko a man ci tek a, a dangte mansak lo. Ei a tek kimansak hi. Tua ciang Jesu thu pen mantak le kimtak kizui thei lo hi. Tua ahih manin a i pawlpi law, i pawlpi doctrine-te nusia phot ding ka cihna tua hi. Tua ciang tuate i nusiat tak ciangin a Jesu kammalte khempeuh limtaka kizui thei pan. I pawlpi pa tai he lo ding. Jesu kammalte limtaka zui ding hi a. Jesu tawh limtaka nungta dih i ut a leh Jesu kiang i tun nop a leh tua hi. I pawlpi pa tai hi lo dih. Ahi hang Jesu kammal tawh kituak lo peuhmah zui kei o. Bang hang hiam cih leh Timoti nihna a lian thum a neu 15, 17na sung a en lecin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia ci. Jesu Topa Pasian kammal tawh kituak lo khempeuh pen zuih ding hi lo. A kituak lo i zuih a leh pen Pasian lamlahna hi nawn lo, a khengval hi ta. A khengval pen Pasian a hi lo, Satan a. Tua ciang Satan a pen theih loh kala kizuizui kha thei hi. Tua ciang tua theih loh kala i zuih khak loh nangin a Lai Siangtho limtaka en a Lai Siangtho tawh i pai ding i nuntak kisam. A za, a ngai mi makhat ciang Jesu Pasian thupha. Amen, amen, amen. Praise the Lord.